Ka i do, ni ga ni kulu tunandi mate kaŋ cine araŋ go ga di ya-cine, ni ga ni kulu tunandi ya-cine, ni ga ni naana ya-cine, ni ga ni naana ya-cine. To, za ni to kaŋ naana. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alsilaama jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna vidéo, iri wane ɲa fo sina fo no ni ya hã ka ne, nga wane WhatsApp ra, waati kulu kaŋ cine ni vidéo samba nga se, wala audio, wala photo. To, da ni ga ban k'a tuusu nga wane WhatsApp ra haray, kulu nga si di a nga wane galerie ra. To, inshallah, hunkuna iri ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka problème wo-din cine bonza ni wane cellulaire ra, ni wane WhatsApp, iri kulu kaŋ cine go ni se, inshallah. Amma hunkuna iri ga cabe araŋ se da WhatsApp GB, borey kaŋ go ga goy da WhatsApp GB, inshallah. Ok, mashallah, hari sintina kaŋ ni ga te day da ni ban ka furo ni wane WhatsApp GB ra ya-cine, mate kaŋ cine go, mate no ni ga te? Ni ga ka neewo beene, tombi-tombi ize hinzo kaŋ go ne haray, ni wane kambe ŋwaaro haray ya-cine, ni ga ka ni ga naana ya-cine. Za ni to ka naana ya-cine, a ga feeri ni se ya-cine. Da a feeri ni se ya-cine, sohõ ni ma ka neewo nangu kaŋ a ga daŋ ni se GB paramètre, ni ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, sohõ ni ma kabu ka iguwanta do, kaŋ ga ci neewo, ni ga di neewo, ni kabu afo, ihinka, ihinza, itaaci, iguwanta do, ni ma ka, ni ma naana ya-cine. Za ni to ka naana ya-cine, mate no ni ga te? Ni ma ye ga ka koy, ni ma kabu ka ka ihinzanta do, kaŋ ga ci neewo ya-cine. Mate kaŋ cine ni go ga di, ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo, ni ga di ni wane photo, photo do gonda bouton ize fo, vidéo do gonda bouton ize, nga ne mo GIFs, nga mo gonda bouton ize. Mate no ni ga te? Ni ga ka i do ngey ne neewo ya-cine, ni ga ka i do, ni ga ni kulu tunandi mate kaŋ cine araŋ go ga di ya-cine, ni ga ni kulu tunandi ya-cine, ni ga ni naana ya-cine, ni ga ni naana ya-cine. To, za ni to ka naana ya-cine, kulu ni wane vidéo, da ni wane photo, da hay kulu kaŋ i ga samba ni se, i kulu marganta, i ga furo ni wane galerie ra, inshallah. Day no i ga ne araŋ se, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.